Кудымкарись трамплин вылын чулалісӧ эта год вылын лыжнӧй спорт сьӧрті медбӧрья вермасьӧммез. Миян съёмочнӧй группа синйис ны лун мунӧм сьӧрын. Давай, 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 Денис, терпи! Вот, пошёл, пошёл! Апрель, ӧтӧрын свиттялӧ шонді, температура минус 0 градус. Трамплин вылӧ ӧксисӧ лыжниккез быдсӧн Коми-Пермяцкӧй округись. Соревнованнё чулалӧ не приз понда, а эшӧ ыджытжык награда понда. Эта спортивнӧй разряд. Мария Знобихина ысласьӧ лыжаэз вылын 10 год гӧгӧр. Гортас ӧшалӧны тыр наградаэз, нельки сувтӧтны некытчӧ, но эта лунӧ нывка готов пуктыны быдӧс вынсӧ. Мне этот разряд нужен для того, чтобы дальше поступить нормально, потом получить образование, ну и как-то жить дальше. Велӧтчиссез Сергей да Илья лыжаэзӧн вӧлись ысласьӧны неважын. Тренируйтчӧны дзир прост кадӧ. Наградаэз нія только видзчисьӧны. Но вот спортивнӧй разряд готовӧсь ни шедтыны. Второму разряду стремился. Я только полгода занимаюсь и хотел бы второй разряд получить. Я третий месяц. Тоже хочу высший разряд получить, высокий. Этшӧм погода бура отсалӧ спортсменнэзлӧ. Лыжаэс ыскӧвтӧны бура, и смазка вылӧ оз ков видзны уна сьӧм. А эд мукӧд пырсяс ӧтік круг вылӧ колӧ видзны 10000 руб. И сегодняшняя погода как бы нам позволяет ехать при плюсовой температуре на лыжах. Лыжи катят идеально, сегодня глянец. Медбы босьтны медодзза разряд, зонкаэзлӧ колӧ ыскӧвтны 5 километра 15 минута мымда вылӧ. Нывкаэзлӧ жӧ кокнитжык, нылӧ сетчӧ дзир 3 километра. Видзӧтан кӧ, вроде кокнит, но медбы шедтыны победа, колӧ пуктыны уна вын. Лун петіс бур да тыра наградаэзӧн. Нельки быд участникыс босьтіс спортивнӧй разряд. Мариялӧ сетісӧ вторӧй спортивнӧй. Сы коробкаӧ содіс эшӧ ӧтік награда. Но эта вылын нывка оз мӧд сувтчыны. Кыдз шуӧ, эта годын эм эшӧ кытӧн мыччавны асьтӧ. Лично от меня: лыжный сезон ещё не закрыт. Последний краевой старт 19 апреля. Снега ещё много, поэтому катайтесь. Надежда Кривощёкова, Дмитрий Буланов, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.